Waama diggoona beetotem shuchchetino telebizhiine dabbechinahot and ittosh dabbi beto Kafi Telebizhiinoniyem goro beda haanena'on yecha giddeton haanena'on giddiyoona ittoshina tookkiya gemmota Saamu'el Goccitaanem. Beemi aaxxoon kettiyoch andi doonatach yemmi shumaayo Kaf guudocha hiya udde humoye dambe taate shuunechina'on gaachechootun yemmone gettete. Ebicho natoch qati biliyoonoye dambe biro qaawi yemmotuno malletete. Shumaayetache gawaate bo'o 2007 M.N. toommoch digeneechi ihaatiyo Boongi katemocha giite guude taate dane mooshe koore kexoche danetaanoch Taammirat Hayile. Xooboon ibaatona qechit Kaf guude hille qeejjechinona gamiye yaabe ulleno doono Demmellash Nugus gettitoommon shumaayetacho giito beemiya axxe kexoona miixeeti giisheche shumaayo qoche beetina'un shalligooch gedona tunoon gettichi ebin xephiyoona kindit bo'oon dabboona toociyo qaawihe itone. Taate shuunechina'uchi shumaayetache bo'o guude peblik servisona shigaanne umiye yaabe ulleno doono Mesfin Mashashina giddeta ihaatiyo giite. Ebi shumaayetacho qaawit inde nabo beemi aaxxona miixeet giisheche shumaayo dane beetina'un shalligooch geddito tunoon tiijjit wulleno ebiyo beshet keella wuddi 1, 2017 M.N.ch koti shuune toommoch biheechemmo tunoon gettitone. Ebbo'e toommoch shumaayetacho ciinniyan kuxina'una qoppe gattena'o beemoon tiijjit yaabe wulleno ebo shichi daggochena'o boono dane beet shumaayo yaawuche humoye damba tunetina'una nallekechi nallechina'o gumbechina'una shaahin bare kuxina'o eb shumaayetachoch bacciyaanena'o boono tunoon biritone. Taate sheerona daaggeyaanona boono daqqo ichiyaani shuune kotena'o toommoch shumaayetacho hakkeyaano tuno ihaatiyocha tiite. Eb shumaaye bo'e toommoch daakke biriyoon immit Kaf guude faayinaansona ikkonoomi umiye yaabe ulleno doono Meqides Maam boqo doona eb shumaayetacho guudochi beet ubbe hiya udde huma awudde balla aabba guttee shuunechina'un gaachechotun yemmo tunoon gettichi. Ebino natoch qach biiliyoonoye dambe birewo qaawiyoono malletetone. Eb shumaayetache bo'oon ciinnimona ihaatiyoon qoodeet kuxina'o waana barbare echena'una qoyitena'una tiitina'o tunemmona eb bo'oon daamona shuunooch boono heechiyemmo tunoona eb shumaayetachoon daachecho tuniyoch gamiye kice gawaaton koonjo immi shuunemmina'o boono tunoon gettiteete. Ihaatiyo qoodeet kuxina'o waana tiiti echena'una qoyitena'och xooboon yaabitina'o waana biriyoona wochoona ichete. Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbad boqo doona shumaayetache nabona halleyo hakkimi bajete shappoon qerooch gamiyoon kophi kico qaawummo tunoon gettichi. Ubbiyoona gamiye kicoch koonjo immi bishuunemmocho shalligichitone. Kaf guude hille qeejjechinona gamiye yaabe ulleno doono Demmellash Nigusi eb shumaayetache bo'o keella wuddi 1, 2017 M.N.che koti shuune toommoch biheechemmona eb shumaayetachoch kechit bo'ona sheexemmi shuune shuuraarena'o gaacoch boono heyaachemmo tunoono digenitone. Tiranspoorte gattocha bekke beti shappena'on ceechona tatet gaacon maccoch shakkiye qanna koonjo imaa shuuniyo qaawihe gettete. Eb getteto buno daqqe gutte macce tiranspoorte qelli gaannechina'och diiddaaro biigeddit aara uddinne kice injoochinane Marshil Seefich daakke sheqqo bete. Diiddaaro neexatoye hach wodde gaacena'on nayina'och immi bedanemmo tunoon tiijit diiddaare kicechino doono Fiqire Sisay 2016 M.N.ch shuunet ubbe shuune riipporton qoppona waammoch shuuniyem shuune kaatte toommoch booyyo gimon gettetone. Daakkona ichat natoch diiddaaren natti baajete kachiyon ciinnimona ebomono keejje diiddaareno oboshiyo buno barta faafaatena maakkirna tookka ibaariyona neexa tekniike phire geddi maashine neechon ciinnimona nayina'och biriyo ichooniye ebo tiijito. Ihaatiyona inde moosho tune tiit shalligena'och andire tiraafike bo'ona sheere toommoch tunemmona ebichi qanna xoobe qoodiyechina waane gamni shalligo tiite. Ebichi qanna guude tiraafike diviizhine wulleeno inspekter Daawit Dessaaleny digene yeche shalligon immitone. Guude gommona tiranspoorte yaabe hille wullenona tiranspoorte gatte ibaariyechino doono Abaate Abbe biriitocha. Gutte indinde mooshina'o toommoch giit booyyo tunon tiijjona maccona gaannechina'och tate gaacon imoch hakkim mooshina'o toommoch giite ihaatiyo tunon biriitone. Booyyona beshata natoch gawaate xubbe shuune riipporte qoppo giito tunemmona 2017 yammona tekniike qoppe phirona baron daakka booyyo giit teppena'one. Gaannechina'o irteena'one getona boono tiijjit shalligeena'o beetina'o tunemmona waammoch tate mocho echetete. Booyyoch wuraafoche guudoche eboommono barbare beqqim kuxooche danet yaabechina'ona bareena'o danetete. Barbaren pirogiraamona pirojekte degoon shuunoch yechiyona maccon gaachecho tunyoch shuune bibeemon Gimbi dubbiye goyo kitaamte quyona ibaariye shuune koore kexo archite. Dubbiyoch tekixuggocha Naabu Tophiye degoona gochi qeechina'o budoch shuune bet uumiye shuunena'o qayetetem dubbiye taate dane mooshe koore kexoche danetaanoch Biruktaawit Birhaane. Naabu Tophphe kocona gawaate beet uume shuunena'on Gimbi dubbe Taagi xuggoch moosho beqqim kuxina'ona tokki gochi qeechina'ochi budon qayo giite. Naabu Tophphe koce kerona dubbe mooshe beqqim kuxina'ona tunona Taagi xuggoch gochi qeechina'o budo qayo bigiito. Eb koco yaami bitit inde yaamo macafitte toomoch tunon koce ibaarechino doono Addunya Ad gettichi. Koco gurmaashena'och shuune mallon qechito tunon gettitone. Koco dubbiyoch Taagina Xuulli xuggoch shuune beeto tunon gettichi ibaarechino gattona ikke balla shinna shimite gurmaashe gochechina'och haricho imona macaafitte dego gedona shuunoch giijo hakketo tunon biritone. Gochi qeechinawo uumi beet shaawujjeena'ona macaafitte shuune shuuraarena'on degona digene yeche shalligeenawo ichete. E projektona gaachechinawo boono tunon birit gochi qeechinawo bare bare gaace immechina'on boono daaddoch bechona daachechinawo boono tunon gettitete. Eb koco dubbiyoch gochi qeechinawochi beemi hinnon shaddoch gutte xuggeenawoch gochi qeechinawoon diiddaarona kocona bare bare degon immi beto tunon dubbiye goyona halle gaanne ulleno doono Teshoom Shibaab gettichi. Qayochana bekket kupphe ga'ona nire ga'o bekketina'on bariyona dabbim goreenawoch kupphita shuuno qayemo tunon gettitone. Koco gurmaasheenawoona maacheenawoon diiddaarona koci shuunoch giijjona boonoch beet budoch shuune boono daachecho tunemoch qayemi degon geddemmo tunon biritone. Deechi dubbiyocha REDD Plus na CRFL gettet projektenawo shaahe umiyona macce bemon tache qanna daachech gawaaton koberi beeto tunon woraafe shaaho kitamte quyona ayyere hinne beeroch REDD Plus projekte ibaariyech Dokter Yercho Birhaan gettone. Ebin boo getto dubbiyoch barbare xuggena'ocha projektena'och gawaaton qayet boono qayet gooroche Habtam Welde Sillaasich daakke sheqqo bete. Dechi dubbiyoch Yeshiti ibaareti kubbi qejje gundira gari kubbi beche aado beeti daqqoona CRFL baajete degoona Awuraaddi shuune wodibon ikke qemi baakke noore diche aadona Toppiyoch Norweyina Denmarki gutte shuwe ambaasaadderena'ona ebommono qaabe abigime Toppiye macceenawochi kubbo kitaamite quyona ayyere shaddiye beere wulleno Dokter Injineer Asiraat Gebre Maariyaamina guuda qayete. Ebi boono gedditi qayoona ambaasaaddereena'o ebommono qaabi abigime Tophiye macceena'ochi kubbo kitaamite quyoona ayyere shadde bere wulleno Dokter Injineer Asiraat Gebre Maariyaamina boono gedditi qayoona oogetoommo boono imiritotunono gettiteete. Ebi qayoochi barbare yaabechina'o dubbiye qeejjechina'ona bareena'ona guuddi qayetotunammona ebi kitaamitooch yeshiti ibaareet kubbi qeejjoona wommono shuune wodibon awuraadda keqemi baakke noore aadoona shuuneet shuuneena'o daachotune qopheteete. Projekte degoona boono beemmi shaddeebe womon daare naayina'o daggooche ikkikkeena'o gettiteete. Baakoona. Kon darajja aaraakki abaalotuna, shinna guttumooche tiya hamma miliyono bedda no bedde moo beete, aroche wotta aroona, are tirfoona gatto, ke aara shimitte gatto bedda ke ma, an gattoon aafona beeggamotto shine baako beete, gatto beete. Wodde gaaco bimme moo beete. Baake caacuutona diidaaretina'o beeteete, maagedo qoxaabono diidaaretina'o beeteete, gatte dellebono diidaarona koteetina'o beeteete, diidaaretina'o wotta giisheche menneshooche REDD Plus taatoocho tuniyaano, koce kocona giisheche menneshona wodde kaapitaalo boono shaggitinoone beeto, boono nuurono shaashali'i, boono bemonto shaashali beeti ashina'one getone. And wodde gaacon daammi'ina boono gaache idoon bedda wochi boono gaawe daqqo bedda beetina'o beeteete. Hini iche beeti degoo tuneba, hini no dubbe mengistoo tuneba, killile mengistoo tuneba, bi deggi bedde degoon. Bi hin xuggoch bi qaxxalire, no chommena, no degire, inde qebela no degena, deshewa beet maccoo tuneba, hibretesebo gaachemoch, itte sho ikkinoto gabino deggi beetoch, ando daakkere goche moche bedde. Projektona gawaateeti shuuneena'o toommoch biriyoommiti, Worafe kubbo kitaamte quyoona ayyere hinne beeroch, REDD Plus Investment Ibaarech Dokter Yeericho Biraani, wodde macceena'ochi beemmo shaddeebeebi womono tiijjitone. Deechi dubbiyoch, Gimbi dubbiyoch bedda kinda beet mooyinoon xiishiton, ebinnu hammat bootina'o bullich, no macceena'o nooch boono immit degona'on, boono tiqqat tiqqo oogaton organic motinoon. No macceena'o ebiyaaf iibboon iibbimo no qocotinoon xiishi'i boono bekkiton. No qetton kaamaciinna no geecitotunoon. No baan tuniyaan beetena ubba Itophiya geecitotunoon. Itophiyache beshatena Afriko geecitotunoon. Agaxam geto qaawiyo, ebiche tiitona, Gimbi dubbiyoon oogcha gallato qaawiyo. Deechi dubbiyoon, Deechi dubbiye qeejjachina'on, Deechi dubbiye maccoon, ubba nooch boono gedditi dagoch, wotta shawu beet shuunoon boono shuuna bekkiti qoodoch. Geecim shuuno, ibaragatocha koniyolla, ebiye gubbi buwaammo gaatolla, ebiyaaf buwaammo gaatolla, yeelliyani shuuno, no qettoon kaama no bekkiti shuuno, Deechi dubbiyoch beetotunoon xiishiyo, ebichi qoodoch aro beet shuuna beeti projekte astababaroon, aro beet dubbiye qeejjachina'on, gibirno shuuna beetina'on, bara bara gibirne baalemiyena'o. Deshe dinbati bedda nooch degoommitina'o, qannaye shuuno woddo shuunimmon, maccoon shuurki'i boono shuunat shuuno ibarocha geecimmo tunat qoodoch, Deechi dubbiyon oogcha gallato qaawiyo. Dokter Yeericho Biraani bo wochono beshitonem. Imma beet dagena'o, no neexahooba, kubbochi macco, giyachemmoch macco. Gubbu wem bi shiijerochoch beet kubbon bi beshiyoch, amalakakato shuuno qaawihe, docho qaawihe, degge beet imme beet degoche besharesh bi kubboche no tunaba, kubbo mi beet gaacheena'ochena bi qallombi hakkem gommoch, dego imma beetone getone, Ingilizenya sustainability no geta beet mooyon, aron xuqbi hamoch taaton tokki koce ishuuno. Hin immi project no deggi beet asheno boono kechi yemioba, shuuno bine tiyachoch taate dego, taate mallo deggemmoch taate non tokki koce ano shuuno beete. Ebich qoodoch deshe xuggoche kotti woradoch dubbiyo bedda beeti, no worafo bedda beete bulla taato yaabi beeti, taate yaabe hinno beeti qoodoch gubbu tiyachem im shalligoona no beeto. IFEDRI gijje ministeero Urusiye xeppe uumiye investimente baankona ibaariye shuunoch mashaameteetem. Gijje ministeereno Ahmed Shidim, baanke prezidanteno Jin Liqunna bo geddit ihaatiyom, barbare shuune gattena'otommoch gogona shuuno hakkimmone getteetem, Fana Broadcasting Corporate oche danetanoch Beteliheem Mimire. Gijje ministeereno Doono Ahmed Shidi bi biritocha showe daqqona shuune beet genje goore dici programo showe maac ekonomi riformona barbare gawaatena'on Tophiye gawaati beeti tunon gettitonem. Doono Ahmed Shidi daakkona baanko xeppe uumiye toommosh faynanso geddi beet ooge agete tiqqe gooro tunon biriichi. Tophiye shuuna beet xeppe uumiye shuunena'och qoodeemmoch ihaatetone itonem. Tophiye goofiya beet andire awuroplane aadon shuunoch barbare deggech kocena'ona dego geemmoch boono ihaateyon tiijjitonem. Daakkona Tophiye elektirike giidoch bi gedda beet uumiye shuurarena'ona gijje dego geemmoch mashaamoch shaggetone itonem. Isiye xeppe uumiye investimente baanke prezidanteno Jin Liqun bo qoodona boono gooro Tophiye gawaata beet barbare uumiye shuunena'on degoch qaawi beetina'o tunon gettitonem. Ebi shuuno daachecho tunemmoch barbare deggech faynanse gorena'ona tokki shuunemmina'o tunon biritone getona Fana Broadcasting Corporate haanikkitem. Shuchetno televizhiine dabbechina'o, tanachichno qannayitaaneno dambayitto dabbiton shaayete, haanena'on giddiyonettochna tokka yagtota Samuel Qoccitanem, barena'o ade qanneno dabbimmina'one, gallame gooro tuneba.